Hola. Ciao. So, nëus son ca su la Tofana, anzi ca su la Tofana, nëus son n mumënt sot, a 2400 metri. Nëus son fermei a bever, un, zwei, drei. Vien, fajon n pitl giro panoramico. Ca via ie l Cristallo, ca ju Cortina d'Ampëz. Ca via ie l mitico Antelao Bigolao. L tëmp ie bon, l tëmp rat bon ciaut. Y śën jons mo weiter cun i schi. Pitl, saluda la jënt. Saludon jënt. Ciao, ciao.